مجلس سے کرے، زیب و زینت کرے، بشخ سائننگ اٹی ءُ۔ او ننا یقین اٹ کرے، مہربان تا ہرا کہ جہد آک ءُ، ہرا کوشست آک ءُ کہ اینو دا رسم و دود نا کچاری و مجلس سے دادے نن جوانی ٹی دین، ایسری اسکا سر کین، چونکہ نن نمے پارین، نن شال ٹی دا وخت و پاس آتیا ساڑی اُن، بھاز بھلو سفر سے رخشانی خوم تو تعلقداری تخوک آ ہرا کہ دوست مہربانک ءُ، او کرے جتا جتا کرے، سیم تیٹی کرے، بلوچستان نا کرے، بیرہ کرے، اریرہ ہندن بلوچستان آن کرے، پیشن ہم کرے، دا ننا خوم ئنا کرے، باسک آ کرے۔ دا وخت و پاس آتیا ننا چندی دوست آک رخشان نا کرے، جتا جتا بشخ آتیان کرے، سفر کرسا ءُ۔ خواجہ غاک قابل لکھ احترام چیف آف مرئی، قابل لکھ احترام خواجہ کرے چیف آف زگر مینگل، ہندن کرے ننا کرے کوڑدہ نا خواجہ غاک، اوڑتتون اوار دیوار نا ننا کرے مہربانک، ننا ایلو ہرا کہ ایلم خواجہ غاک، علماء کرام، ننا است انا سیبوک، ننے اہدنا الصراط المستقیم آ راہی روان کروک۔ چانا کرے میر متبر آرتی تو کچا۔ ننا کرے دا بے مٹ آ ڈیہہ و ڈغار نا نن وارثی کروک، ننکہ دعاگو کرے سادات کرام۔ او ہم کرے ساڑی ءُ، چونکہ سفر کرے بھاز مرغن ءِ، داسا کلو بس کنے اسکا کرے باوہ پاس سر مس کہ بیرہ ننا سنگت آک یقین اٹ برسٹو۔ او برورک، او کرے داڑے برور، ساڑی مرور، سر مرور انشاءاللہ۔ رب پاک اوتا سفر بخیر کے، اوتے ٹی پیر و ورنا کرے، کماشا کرے، سردار نصر اللہ جان رخشانی نا کرے رسم دستار بندی کی پیش تنگانو۔ او برور انشاءاللہ سر مرور، دا خاطران کہ سفر ٹی اوتے مچٹ اس ٹیم لگوئے، نما بننگ نا لکھ تھورو آک۔ خواجہ اُرے، نم مہربان اُرے، نم کرے سختی و سوری ٹی کرے، گچین آ کرے دوست آک اُرے، ایلم ءِ پیرنگ آک سری نا سیخا پارینو، ہندادے پارہ ایلمی کہ نم کرے نن تو داوسکان اوار اُرے، پین نمے انتظار کرے نن کرفپنہ۔ چونکہ ننا بندغ آک بننگ ٹی ءُ، او کرے سفر کرسا کیرک، اللہ اوتا سفر ءِ بخیر کے، اوتے دعا تیٹی یات تخرے، اوتا سفر جاری و ساری ءِ۔ نن باقاعدہ دا رسم و دود انا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز داسا کرے بنا ءِ کینہ، ہندن کرے باقاعدہ دا مجلس و کچاری نا نن کرے بنا نا کرے کنڈا ہننگ ٹی اُن۔ خوم تینا کرے مچ ءِ ذمہ واری تے حوالہ کننگ ٹی ءِ سردار نصر اللہ رخشانی نا۔ رخشانی خوم انا کرے خواجہ غاک، دا ہمو دستار ءِ ہرا دستار نا دنا اسہ بھاز بھلو گام اس کرے ہرفنگ ٹی ءِ۔ اینو رخشانی خوم انا اسہ بھاز بھلو بشخ اس زند۔ کنا خواجہ غا کنا رخشان نا تاج ہم بس، کنا تخت ہم بس، رخشان نا کنا، رخشانی خوم انا کنا وارث ہم بس، اینو کنا ورنا کرے بش ہم بس۔ ہے پروفیسر نادر قمبرانی کرے، نی بے مٹ آ لوز آتے نوشتہ کریس، اینو اوفتے خوانا اسہ کرے کنے رخشانی نا ورناس بش۔ علماء کرام آک، سید آک، ایلو تمام ایلم، تمام قبیلہ غاتا خواجہ غاک، السلام علیکم۔ یقیناً تابش جان صوب انا اسہ گھنٹہ غاتا گھنٹہ ہندا رسم و رواج نا زی آ ہیت کرے۔ واقعی دا رسم رواج ننا اسہ قیمتی ءُ رسم و رواج اسے ننا، دنکہ ننا اسلام اٹی ہرا کہ ننا مذہب ءِ، اسہ عظیم ءُ مذہب اسے، رواج آتیٹی ہرا کہ ننا رواج ءِ، بھاز اسہ عظیم ءُ رواج اسے، باید کہ نن دادے ہیل کین۔ دا کمبوتیک ضرور خننگرہ ننے ٹی کہ نن دادے صحیح ہیل کتنن داسکان۔ تو اینو دا پروگرام اٹی سردار نصراللہ خان نوابزئی رخشانی نا سردار منتخب مسنے۔ ننے دا پنڈال آن معلومات مس کہ نواب خان زئی رشخانی نا سردار ءِ۔ چونکہ رشخانی اسہ بھلو قوم اسے، اوٹی چیف ارے، اوٹی سردار ارے، بنگنن۔ اینو مگر داڑے موجود افس، گڑا دا گڑا ءِ تینا او تینٹ چارہ کہ انتئے موجود افس۔ بہرحال، نن دا رسم و رواج نا خاطر آن ننے ننا ایلم بٹنگا، نن رسم و رواج نا پاسدار ان، کس اس کہ بٹنگک تو نن اوڑے ضرور کانہ۔ بقایا ہر کس اسے اونا قوم اس منتخب کیک، اوڑے دستار پیڑک، دا ہوتا تینا کاریم ءِ۔ بہرحال دا ننا رواج ءِ۔ تو سردار صاحب ءِ دا دستار پیڑنگ آ ای تینا کنڈ آن، مرئی قبیلہ نا کنڈ آن، علاقہ گرگینہ تحصیل کردگاب نا کنڈ آن اودے مبارکباد ایتیوہ، اودے مبارک مرے۔ یقیناً انسان ہمو ٹائم آ بش مریک، گڑاس محسوس کیک۔ اینو آن 2 سال مست، داسہ ای نما مون ءِ سلوک اٹ، نن دا پاپن کہ نن زوراور ان، نہ، نن کل عاجز ان۔ اللہ تعالیٰ اسہ نظام اس جوڑ کرینے، دا نظام ولا ہرا ننا رسم و رواج ءِ، تو نن اینو 2 سال مست نن ہم ہندن بش مسن، تینا دستار اس کرین قبیلہ مرئی نا۔ اور دا حقیقت ءِ، تابش جان صاحب انا اسہ بیان کرسا کریکہ، ہر اسہ قبیلہ ءِ تاریخ اس ضرور ارے، تو دا تاریخ آتے ہرا ٹائم اسہ ضرورت مریک پٹنگ نا تو او نظر بریرہ۔ ہر قوم، ہر قبیلہ، ہر انسان ءِ اسہ شجرہ و نسب اس ارے۔ تو الحمدللہ ننے خوشی ءِ کہ اینو دا پروگرام اسہ جوانو طریقہ سے ٹی تینا جاگہ غا بس سر مس، اور نن گڑاس ضرور ہیت کینہ۔ سردار صاحب کہ منتخب مسنے، ورنا سے، اللہ عمر اٹ تے برکت شاغے، مگر دا دستار دا اسہ بھلو ذمہ داری اسے، دانا ہر ول اٹی اسہ حلف اس ہرفوئی ءِ۔ دا حلف، دا قسم اسے، یقین کیرے، ای ہرا ٹائم اسے تینا ٹکری تے دستار کرینٹ، کاٹم آتے تا 30 سیپارہ قرآن تخانٹ، اور اینو الحمدللہ ہر مجلس اٹی ہرا ٹائم اسے فیصلہ سے تولیرہ تو ہمو پاسداری ءِ کرسہ ہننگ اٹو، ماشاءاللہ۔ تو دا ضروری اف کہ ننے کاٹم تے ننا قرآن تخنگے، مگر ہر ول دستار نا تینٹ قرآن اسے، قسم اسے، قول اسے کہ دانا نن بایدے پاسداری ءِ کین۔ انتئے دستار نا خواجہ غاک صرف نواب خان زئی رشخانی نا مفک، اودے ولدا کل ئنا سردار پارہ، ہر انسان، ہر قبائل، ہر بندغ اونا قدر ءِ کیرہ۔ تو ننے امید ءِ ورنا غا سردار صاحب ءِ کہ او تینا پیرنگا تو مشورہ کرسا ہر مسئلہ خیر خواہی اور ننا الحمدللہ رواج ننا اسلام تون خڑک خڑک ءِ۔ ننے دانا زی آ بھاز فخر ءِ کہ او ننے ہراڑے ننا رسم و رواج اٹی تکلیف اس یا کمی بیشی اس بریک تو نن یکدم تو رجوع کینہ کہ اسلامی طریقہ داڑے انت پائک۔ تو دا نن کن اسہ عظیم و رہنمائی اسے۔ اسلام، اسلام آن پد ننا رسم و رواج بھاز بہتر ایلو سے۔ تو نن امید کینہ سردار صاحب ءِ، تولوک آتہ، پیہن ریشیت ءِ، سردار آتہ، دا تمام رسم و رواج نا وارث آتہ کہ او دانا پاسداری ءِ کرسا انشاءاللہ جوانو کاریم کرور۔ کنا کنڈ آن اسہ وار ولدا سردار صاحب ءِ، نواب خان زئی رخشانی نا سردار منتخب مسنے۔ ای مرئی قبیلہ نا کنڈ آن، تینا کنڈ آن، تینا علاقہ نا کنڈ آن، گرگینہ کردگاب نا کنڈ آن اودے مبارکباد ایتیوہ، اونا شکریہ ادا کیوہ کہ کرے، گڈیکو ول ءِ کرے تروئے اور سردار نصراللہ جان رخشانی نا رسم و دود آنا ہراکہ بے مٹ آ کرے بش۔ او کرے پورو مرو۔ نما چاپ آتون اوار چیف آف زگ مینگل سردار محمد آصف مینگل صاحب آن کرے خواست کننگ ٹی اٹ۔ سردار محمد آصف مینگل صاحب نما چاپ آتون خواجہ غاک اینو نا رسم دستار بندی ہرا ایلم واجہ ننا مہربان، ننا طاہر مغار، نن تیٹی براہوئی و بلوچ اور یقیناً پشتون ننا ایلم خوم تیکے روشنائی نا کرے مثال ءِ، خدا باید شاہد ءِ، چیف آف زگ مینگل کرے ننا ہمو گچین آ کرے کوپہ و بازو ءِ، اللہ تعالیٰ مدام کرے سلامتی بشخے تہ، اللہ عمر ءِ تہ لکھ اس کے، ننا رسم و دود آتے زندہ تخنگ کے، ہراڑے رسم ءِ زندہ تخنگ نا ہیت مسنے، چیف آف زگ مینگل کرے خواجہ کرے گام اس کرے مستی مسنے، تینا ایلم تا کرے کمک نا رد و بند اٹ، تینا ایلم تا سخا ءِ، ایلم کرے کوپہ و بازو ءِ، ایلم کرے است انا سیبو ءِ، سلوک آ دڑکوک آتا مستی ءِ۔ ہراڑے کہ بندغ نا زند اٹی کرے سختی و سوری بریک، اوڑے ایلم کرے بریک، بندغ تو کرے اوار سلک۔ اللہ کرے ایلم ءِ سلامت تخے۔ پیر انگاک پارہ، پائے ایلم کرے، حقی آ کرے، جائز کرے، دتر نا رامن کرے، گام اس مستی بریک۔ ہراڑے ایلم سنگت پاننگک، گڑا کرے سنگت وار اس ایلم آن مستی بریک۔ دا ہیت آتے تول کبو، دا ہیت آک سند ءُ، دا ہیت آتے کس اس یقین کپک۔ نی پیش کس اسے آ سختی اس برے، کس اسے آ سوری اس برے۔ بلوچستان نا تاریخ کرے گواہ ءِ، ایلم کرے زندہ ءُ ایلم ءُ۔ نن تینا ایلم تے توار کرینن، خدا باید شاہد ءِ، سختی تو تینا ہندا، سختی نا بننگ آ مست کرے، لبیک کرے پارینو۔ خواجہ غاک، چیف آف زد مینگل، سردار، سرداری نا دستار مبارک مرے سردار نصراللہ جان رخشانی صاحب۔ آصف مینگل صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اینو دا پنڈال ٹی موجود تمام اقوام آتا بننگ اور دا شمولیت کننگ اور علماء کرام، سادات آک اور قبائلی سردار لیاقت علی مولوی صاحب اور ایلو اقوام نا قبائلی متبرین آتا موجودگی، داڑے سردار، نیو سردار نصراللہ خان رخشانی ءِ منتخب کننگ آ بسر۔ ای اوتے کل اٹ مالو مبارکباد کیو اور سلام علیکم۔ اینو دا رواج ننا اینو نا اف، دا رواج ننا باوہ پیرہ داڑا تخنے اور دا ننا بلوچ، پشتون اور ہر طائفہ، ہر قبائل آتیٹی دا رسم آک اریر۔ او رسم بھاز بندغ آک بغیر رسم آن تینے سردار یا ٹکری یا پین تینے منتخب کیرہ پارہ، لیکن اوتے ای مذمت تے کیوہ۔ نن ہمو سردار آتے خوانہ کہ اوتے اسہ ذیلی ءُ شاخ سے نا سردار کیر، یا اوتا ہمو بندغ آک کہ ٹکریک، دنکہ اینو نوابزی قوم نا، رخشانی نوابزی قوم نا سردار نم منتخب کریر، سردار نصراللہ خان ءِ، تو او بدستور تینا بندغ آتون اور تینا بندغ آک ہندا نو طائفہ نا اوڑے اعتماد کریر اور اونا اعتماد ءِ نن برقرار تخنگ کہ اودے نن دستار اس اسہ رسم نا سرداری نا اودے کرین۔ اگر اودے اعتماد اٹی اونا جند نا قوم مف کپس، پین قوم آک اگر دا تولوک ارین، او وختی تو نن اونا سنگت آک اُن، لیکن پد قوم آن بغیر سردار ہچ گڑاس اف۔ اینو سردار کرے قوم نا شوان ءِ اور قوم نا نگاوان ءِ۔ اگر اسہ باغ سے نا نگاوانی تو ہمو بندغ اس کیک تو باغ اوڑکہ بھلو گڑاس کیک۔ اگر باغ ٹی ہچ گڑاس متو اور ہمو نگاوان ہم کائے، یعنی سردار قوم نا ہمو باغ نا خدمتگار ءِ کہ او ہر قوم آتے کہ خدمت کہ حاضر ءِ۔ لیکن قوم تے دا گڑا کرے، اگر قوم نا سردار آک مریر یا پین پنبشیک مریر، اوتے دا بندغ آتیٹ بھاز بندغ غلط گائیڈ کیک، غلط دپ۔ باید ءِ سردار نک کن کہ او خن نا خنوک آتے ہُرے، خف نا بنوک آتے عمل کپ۔ اینو دا گڑاٹ پاننگ اٹو کہ سردار نا دامون بھلن ءِ، سردار نا دامون بھلن اف۔ سردار دامون ہم نمتون اوار ہندا دامون کے، لیکن اودے صبر اور اعتماد نا کوشش کروئی ءِ کہ ہر گڑا ءِ او سوچ سمجھ کے بنے، او داٹی صبر تحمل اٹ اختیار کے۔ دا گڑا معمولی آ گڑاتے جنگ فساد کے اور تینا قوم آتے اوتے پسافے۔ نن قوم آک سردار آک او گڑاتے ہرگز خواپنہ کہ ہرا قوم نا پنبشی قوم آتا تیٹی جنگ شاغے اور قوم آتیٹی خرابی پیدا کے، او قوم نا زوال ءِ۔ اور نن دا قوم نا متبرین آتے کل ءِ پانہ کہ داڑے قوم آک تولوک، اسہ قوم اس اف، بھازا قوم آک ءُ، ہر گڑا مرے سلو سوچ مشورہ آن علاوہ او کاریم آتے کپر۔ اگر ہرا گڑاٹی سردار تینا قوم نا پنبشی تون سلو سوچ کیک، تینا متبرین آتون کیک، اودے اعتماد چلیک، انشاءاللہ اونا قوم ہمیشہ ترقی کیک۔ ارٹمیکو دا گڑا پاوہ نن، اینو بلوچ قوم ہر بندغ ءِ پاوہ کہ صرف دا پاپرہ رخشانی قوم مرے یا مینگل قوم مرے یا شاہوانی قوم مرے، نہ، داڑے ہرا قوم آک اریر، کل قوم آک ننا ایلم کن ننا برابری نو۔ نن اوتان دا خواست کینہ، ہر قوم اس تینا قوم ءِ مون ءِ تعلیم ایتک، مون ءِ کیک، انشاءاللہ او قوم مون ءِ ترقی کیک۔ او قوم صرف اسہ قوم نا ترقی اف، کل بلوچ قوم نا ترقی ءِ، اگر نن دا گڑا ءِ منن تینے۔ اینو نن کمزور ان، دا وجہ آن کمزور ان کہ ننا تعلیمی حالات نہایت کمزور ءِ۔ اور کل قوم آتا ہرا قوم مرے، نن او قوم ءِ ترقی خوانہ اور او قوم ٹی مون تننگ خوانہ۔ بلوچ قوم نا چاہے پشتون قوم مرے، او نن تون برابری نا بنا ٹی نن تون ساتھ ءِ۔ نن پشتون قوم تینتون ہر ڈسون، نن تینے علیحدہ مننگ کپنہ، اینو ہم علیحدہ مفنہ، پگہ ہم علیحدہ افن، لیکن دا چند وخت نا سیاست ننے پدی کننگ کپک۔ ایلو دا ہرا فیصلہ ءِ دا مخلوق آ بھاز آ کننگ اٹی ءِ، سیاسی فیصلہ قطعاً مننگ کپک۔ او سیاست فیصلہ ہمیشہ ہمو قوم آتیٹ توڑ جوڑ کیک، ہمو قوم آتیٹ بدنی کیک، اودے پسماندگی نا شکار کیک۔ لیکن خدارا ای ہندا قوم آتے پاوہ، او تینا قبائلی بندغ آتون، سوچ والاتون تولر، تینا فیصلہ آتے کیر۔ ہمو بندغ آک بھاز ہندا ہیت کیرہ۔ کہ اولیک سر او تینا مون ءِ سلر، پد برے ایلو قوم آتا نیام اٹ اوڑو فیصلہ کیر۔ بھاز بندغ آک ہرا فیصلہ تے کرینو، ہرا غلط گمانی تے کرینو، اوتیٹ فساد شاغانو، لیکن اودے نن دا کل قوم آک ہرن۔ تینا آخس کہ قومی و علاقائی و فیصلہ کہ صرف او اسہ قوم اس کے تا، ایلو قوم آتا حقدار تولوک اریر، او قوم آتا حق ءِ، او بریر، داڑے اوار تمر، دا تن نیمہ نا فیصلہ آتے کیر اور اوتے شیر شکر کیر۔ اینو پگہ اللہ تعالیٰ امن نا پائک کہ او بندغ آن خوش اٹ کہ او اللہ نا کسر اٹ سیدھا کائک اور صحیح او کسر جوڑ کیک، مخلوق آتے کشت خون آن بچافک۔ دا ہم بھلو اسہ رحمت اسے۔ اگر نن دا گڑاتے تینکہ ثواب سمجھن، اللہ تعالیٰ ننے بھلو گڑا تسونے، لیکن داڑے نن صبر کین۔ اینو دا مخلوق آک بسنو یا دا تولوکو، اینو قوم آتیٹی ترقی نا ذریعہ قبائلی اتحاد، اتفاق مرے۔ ہرا قوم ٹی اتفاق، اتحاد ارے، او قوم آک ننے آن مون اٹی ءُ۔ اگر بھاز قوم آک ہندا قوم آک اریر کہ او تینٹ اتفاق کتنو، صرف اسٹ ایلو نا تعصب، بدمزاجی کیرہ، او اونا غلط فہمی ءِ۔ لیکن او تینا سوچ ءِ اسٹ تخر، تینا دا تعصب آتے قوم نا غلط ارادی تے ختم کپک۔ اینو ہمو قوم کامیاب مریک۔ ہمو قوم، قوم آتیٹی سرخرو بھلن مریک کہ او تمام قوم آتا اتفاق ءِ، تمام قوم آتے تینکہ اسہ ایلم اس، است ٹی تخک، انشاءاللہ او ناکام کبھی مفک۔ اینو ہم پاوہ نم ناکام اف، پگہ ہم ناکام اف۔ قوم نا پاسداری کننگ او قوم نا سردار نا حق ءِ۔ قوم نا سردار خاچ۔ اگر اونا قوم ٹی دکھ اس مریک، او اونا است ٹی مریک۔ اگر اونا است ٹی دا قوم نا دکھ ویل آک متور، او سردار اونا پاسداری کننگ کپک۔ لیکن داٹی پاپرہ کہ ای تنیا قوم، چیف آف زگر بطور سردار صرف کل قوم آتا نگہبانی کیوہ۔ جی نا، اللہ تعالیٰ نگہبان ءِ کل قوم آتا۔ لیکن ننے اسہ پلمن اس کرینے، او پلمن آن تاٹی ننے اسہ رواج اس تسنے، نن تینا او رواج ءِ، رسم ءِ، اوڑے پورہ کروئی، ننا حق ارے۔ ایلو دا پاوہ، اینو ای تینا نیمان بطور چیف آف زگر ای سردار نصر اللہ خان نوابزی رخشانی ءِ مبارک ایتیوہ اور تینا زگر قوم نیمان اوتے مبارکباد پیش کیوہ کہ او تینا قوم نا انت غم ڈکھ ویل ارے، ایلو قوم آتون اوار او اوتون ساتھ مرے، اودے نبھافے۔ اینو دا قوم آن تہ پاوہ، اپیل کیوہ کہ اینو نم دا دستار تفیرے، دا دستار نا پاسداری بھاز سخت ءِ۔ مست آتہ دا ہموڑو درخت اسکہ بے برم ءُ۔ داسہ نم دا دستار تفیرے تہ دا کبین مرے، دا برمیس مرے۔ دا برم نا خیال کننگ نما قوم نا ءِ۔ اگر نم قوم تینا دستار نا پاسداری باید نم کبو، تنیا اسہ سردار مننگ کپک۔ اگر نم اوڑتون ساتھ تسرے، نما سردار دوش بدوش مون ءِ کائک۔ اگر آ نم تسورے تہ سردار صاحب ننے دستار تفے الا، اوٹی او قوم ترقی کپک، او قوم نا ہچو ترقی مننگ کپک۔ دا گڑا ناممکن ءِ کہ سردار تینا پہیہ اٹ تینٹ ہنپک، قوم اونا پہیہ ءِ۔ اگر قوم اودے مون آ درے او کائک، اگر قوم دننگ کتو تہ او پدا رے نا سلیگا ءِ۔ اینو ننا رسم آکو، اینو دا گڑا نن دا مننہ۔ خان قلات ننا تمام بلوچ قوم نا قبیلہ تا بھلا ءِ۔ او گڑا نن انکار افن۔ اینو ہم انکار افن، پگہ ہم انکار افن۔ اگہ بھاز بندغ آک اینو پگہ داڑے جہاز آتیٹ سوار، لیکن او جہاز آتیٹ سوار مریر، خان خیالات پائے تہ کائے، لیکن ننا بلوچ قوم نا لیڈر اور بھلا ارے، نن اودے منتخب سمجھانو، سمجھنہ تا۔ دا گڑا پاوہ وخت نم بھاز ہلپرہ، ٹائم ارے، ایلم آتون ہیت کیو، لیکن داسہ بھاز بران ٹائم ہم ختم مسنے، مخلوق آتے کاریم مروئی، مر ہم بروک ان۔ ای دوارہ نما ایلم تا، نما قوم آتا، ہمو بننگ آ والا تا کل ئے شکریہ ادا کیوہ۔ اور ای تینا نیمان پدا ئے واپس کیتوہ سردار نصر اللہ خان نوابزی رخشانی ءِ کہ اودے نن منتخب کرینن۔ او ہر فعل ءِ کیک، نن سردار آتون صلاح مشورہ اٹ، ننا صلاح مشورہ اٹ اور دا قوم نا صلاح مشورہ اٹ اور تینا دوست آتون کروئے، گڑا میدان اینوئے۔ غلط انگا قدم آتے ہرفپنہ اور کپنہ، غلط و کارتوس کتنن۔ ملک نا دفاع کے نن ہر وخت تینا حاضر ہرین۔ قوم بلوچ تینا وطن نا پاسداری ءِ ہر صورت اٹ کیک اور کننگ اٹ ارے۔ او گڑا اف، نن بلوچ قوم کسی ہچو قوم تینا بزدلو قوم سف، او نرو قوم سے اور میدان اسے، لیکن نن تینا حقوق آتے خوانہ۔ پاکستان زندہ باد۔ خواجہ غاک۔ منتواری نا لوز آتیٹی شکریہ کرے، ادا کروئے کل دوست آتا، مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مچ شروع کینہ تا اللہ پاک نا پن آن، ہراکہ مہربان ءُ ذات سے۔ اینو کرے ننا کل ایلم بسنو، دا دستار بندی آ شمولیت کرینو سردار لیاقت علی مری صاحب، اور کرے چیف آف زگر مینگل سردار محمد آصف صاحب، اور کرے اور میر سیفل صاحب کرد کرے شمولیت کرینے۔ دا شمولیت ٹی کرے شاہوانی، مینگل، کرد، دیوار، بنگلزی، بادینی، سمالانی، قمبرانی، ناصر، قلندرانی، جتک، پرکانی، رئیسانی اور کرے دا کل ایلم تا کرے ای شکریہ ءِ ادا کیوہ۔ سلام۔ بھاز بھاز منتوار، ای بھاز منتواری ہرفیوہ سردار نصر اللہ خان رخشانی صاحب نا، بھاز کم وخت و پاس اسے ٹی بیرہ کرے نما منتواری ہرفسا۔ ای بھاز بھاز تورہ غاک تینا خواجہ نا۔ عزت مند آک، دوست آک، مہربان، بھاز بھاز منتواری ءِ نما ہرفینہ کہ رب پاک کرے نمے سلامتی بشخے، ہراڑے مریرے مدام خوش و سلامت و گل و بال مریرے۔ بس تینا رسم دود آتے زندہ تخرے، تینا بروکا نسل ءِ کرے، صرف ہندا کلہو ءِ کرے، اوفتیا کرے مستی درسا کارے، شالہ مدام کرے، شاد و آباد مریرے۔ کنتون اوار۔ إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، تركت الدنيا والآخرة لك، أتمم علي نعمتك الكاملة وارزقني وصولك التامة. بارك الله لك وبارك عليكما وجمع بينكما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، تركت الدنيا والآخرة لك، أتمم علي نعمتك الكاملة وارزقني وصولك التامة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تفرج بها الكرب وتحل بها العقد، صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مصرف صرف القلوب على طاعتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا هو الحليم الكريم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أسألك موجبات رحمتك وعافيتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله تعالى على خير خلقه